İnsanın yaşamasını, ecelini, zorluklarını, şenniini teatr başka gözlän bizä gösterer. Büün musaafirliktä bizdä bulunêr Dionis Tanasoglu adına Gagauz Milli Teatrosunun öndercisi Mihail Dmitriç Konstantinov. Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Efirdä programma "Lafedelim büük alılan". Mihail Dmitriç, afediniz, zaman hayır olsun sizä, hoş geldiniz. Zaman hayır olsun, hoş bulduk. Saa olun, buldunuz vakıt da Çadırdan taa Komrada geldiniz. Bakmadınız zaametinizä da, büün biz sizinnän taa yakından lafedecez, tanışacez. Sanêrım, ani bizim dä siiredicilär mutlu kalaceklar büünkü bizim programmamızdan. Mihail Dmitriç, bizdä programma bölä, musaafirlerimizi taa yakından tanımaa isteeriz. Taa derindän, küçüklüktän çekederiz bizim programmamızı. Onuştan ilk soruşum bölä olacek. Nesoy geçti sizin küçüklüünüz? Neredä? Angı ayledä geçti? Nasıl büüdünüz? Bän duudum 1961-ci yılında Çadır kasabasında. Benim anam, bobam, onnar çiftçilik zanaatında bulunardılar, kolhozda çalışardılar. Bütün yaşamasını varınca, ümür boyunca çalıştılar kolhozda. Bän bitirdim okulu. Sora askerlää gittim. Askerliktän sora, gelip askerliktän, çalıştım. Dokuz yıl çalıştım uşak başçasında, nicä muzıka üüredicisi. Götürdüm orada muzıka tarafından işi. Hem dä nicä sovmestitel çalışardım okulda da. Ayledä kaç uşaktınız? Biz ayledä altı uşaktık. Altı uşaktık. Bän en küçük. En kısmetli küçüklär. Ölä. Hepsi gerdän onnara. Üüreder, nesädä, nesädä bakêr. Nesoy geçti bölä altı uşaan arasında bölä yaşamanız, küçüklüünüz sizin? Ne aklınızda kaldı bölä? En en aklımda kaldı te o, ani benim anam, bobam, onnar küçüktän üürettilär bizi işlemää. Gogucu iş edämärdik. Hepsi deyni gecedän geceyä ana-boba çalışardılar kolhozda. Biz dä kendimiz izmet edärdik kendimizi. İmää dä yapardık, bulaşıklar yıkardık, tertiplärdik içerilerini. Hayvan vardı, ineemiz vardı. Bän 5-ci klastan çekettim inää saamaa. Deyni hepsimiz biri-birimizä... Hepsiniz yapardı, altı uşak, hepsiniz sälän dä yapsın. Hepsimiz biri-birimizä yardım edärdik dä, bölä büüdük. Vardı mı küçüklüktän bölä baalantı sizin teatroylan ya da, bekim, bir şey biri-birlerinizä bölä bir şey şennik yapardınız, bekim, biri-birinizi korkudardınız, bekim, bir şeylär? Küçüklüktän vardı mı bu baalantı sizdä? Teatro baalantısı yoktu, ama benim bobam türlü bölä şakalar yaparmış. Taa rumun vakıdında, açan rumunnar gitmişlär, taa ruslar gelmemişlär. Benim bobam şaka yaparmış, giinärmiş, te o nalog kim toplarmış, giymiş bir yaamurluk, hep ölä topallarmış. Nicä o. Da korkudarmış ölä insannarı. Şakacı adammış. Şakacı. O zaman bu bölä oyuncu kandan geçmiş bu sizä, sanêrım, ani. Bekim. Sora siz büüdünüz, okulu bitirdiniz, zanaat, annadıım kadar, seçtiniz, muzıka üüredicisi. Evet. Nedän o zanaatı seçtiniz? Nedän genç çocuk olarak üüredici gittiniz? Bän, açan üürenärdim okulda, hem üürenärdim muzıka okulunda da. Da nicä bayan benim nicä instrument, muzıka instrument. Bayan da, da açan armiyadan geldim, bizim evimiz, benim duuma evim, neredä duudum, neredä büüdüm, o ev gitti, yıktılar o evi, deyni o erdä yaptılar büük okul. Da açan geldim armiyadan, lääzımdı ev yapmaa, kaldırmaa evi. Da bu üzerä, ani taa çok vakıdım olsun evdä işlemää deyni, gittim denemäk, deyni düünnerdä çalardım, notalar bilärdim, biraz örnek aldıydım, açan bizim vardı Aleksandr Vasilyeviç Babiçev, okulda o bizä muzıkayı götürärdi. Da ondan hep örnek alardım, nesoy o işleer, nesoy o çalışêr. Da o üzerä denedim. Denedim dä, beni kablettilär. Kablettilär dä, ölä işledim dokuz yıl. O dokuz yıl ne sizä deyni geçti? Ne hepsindän çok aklınızda kaldı o dokuz yılda? Uşaklarlan sizlär işlemää, maalesef, bölä muzıka tarafında. Bän beenerim uşakları. Beenerim uşakları. Da o üzerä kolayım oldu çalışmaa, ölä zanaata götürmää. Ama sora ana-boba taa saakana, benim büük batim dedi: "Mişa, ana-boba, mamo yapêr hepsi karı işleri evdä, boba yapêr, baka yapêr hepsi adam işleri evdä, varkana kolayın, vakıt varkana git üürenmää". Da bän gittim Kişinöv incä zanaat institutuna, hep bu muzıka fakultetindä üürenmää da olmaa akına bir çalgıcı. Usta. Usta, deseler ölä. Ama buluştum Dionis Nikolaeviç Tanasoglunnan. Da lafedip onunnan, o ölä inandırdı, dedi, ani bän hep o kadar muzıka, o sesledi, bän bayannan gittiydim incä zanaat institutuna. Da çaldım ona birkaç ava, da o deer: sän ölä dä çalgıcıysın, muz profesionalsın. Ne lääzımsa hep bu zanaatta üürenmää. Var şindi teatro fakultetindä gagauz grupası açılêr. Teatro incä zanaatında, götürmää teatro incä zanaatına. Da bän ölä düşündüm da inandım. Kendi kendimä deerim, ya denemäk yapayım. Beendiniz bu teklifi, ölä yakın geldi sizä bu teklif? En ilkin ilk kursta üürenärkän bän annamardım, ne arêêrım bän burada. Ama açan ilk ekzamen oldu, hem ilkin etüt verildi. İkinci semestrda etüt verildi. Bän en üüsek nota kablettim. Sora ikinci kursta, açan bän aktör sınışlıında ekzamen verdim dä, genä kablettim üüsek not. O zaman dedim, bu benim zanaatım olacek. Duydunuz, ani burada var sizin yakın, süränizä yakın bir şey bu zanaat. Elbet, elbet. Ama vardı mı o yıllar, bu incä zanaatına. Vardı mı o yıllar umut, ani te siz geleceniz evä da bu zanaatı ilerledeceniz? Çünkü zor yıllardı. Kaçıncı yıllardı bu? Bän gittim üürenmää 89-uncu yılda. Artık sovet zamanı sonuna gelärdi. Biraz elbet. Durum zordu. Da üçüncü kursta, 91-inci yılda, taa sovet, eski Rus Sovet Devleti taa artık sallanardı, ama hep vardı. Da o zaman denemäk kendimä yaptım. Lafedip, elbet, Dionis Nikolaeviç Tanasoglunnan, lafedip, denemäk kendimä deyni yaptım da kurdum Gagauz amatör teatrosunu Çadırda, kultura evindä, neredä şindi çalışêrız. Orada denemäk yaptım da topladım bir grupu. O grupta bizim kurstan vardı birkaç kişi, benim dostlarım, senselelär, birkaç senselä da yaptık bir teatro grupu da çekettik. Hem kısa miniatür işlemleri koyardık. Sora çekettik koymaa büük spektakllär dä. 91-inci yıldan beeri bän teatro zanaatında çalışêrım. Nicä sölener, 91-inci yılında karar verdim kendimä, ani bu yoldan gitmää, teatro incä zanaat yolundan gitmää. Sora 91-dän sora yıllar biri-birindän taa zor başladı olmaa, hem politika uurunda, hem finans tarafından. O 90-cı yılları olarak artist, olarak teatronun işçisi, zor vakıtlar geçirdiniz. Bilerim, ani pek zor, neredä vardı para, neredä hiç yoktu, neredä parasız işlärdiniz. Angı umutlan, neredän aladınız bu umudu da ileri dooru hep zanaatınızı götürdünüz? Brakmadınız bu işi? Bilersiniz mi, Dionis Nikolaeviç Tanasoglu, o üüredärkän bizä, o verdi maasuz bana, başkalarına da bekim, duygu, ani biz gagauzuz. O zaman deerdi, ani sal biz gagauzlar var nasıl kuralım gagauz teatrosunu da kabil edelim hem dä ilerledelim onu. Da bu duyguylan bän çalışardım. Çalışardım. Elbetki, ilk açan amatör teatrosunu götürärdim, teatronun adını koyduydum Umut. Umut, ani olacek bizdä hakına bir teatro, Gagauz milli teatrosu. Da, elbetki, parasız çalışardık 1997-nci yıladan. Annêêrım, sizin vardı bu, teatrunuzu kurdunuz, vardı bir umut, vardı neseydi kafanızda, neseydi sistema, ama yanaşık insannarı, nasıl onnara verediniz kuvet hem güç, da onnar da kayıl olêrdı, bu kararlarda işlemää, parasız, neredä parasız, neredä. O zaman açan eski Rus Sovet Devleti daaldı. O zaman insan inanmêêrdı, ani bölä hala etişecek hepsi, bütün bizim devletimiz, insannar hepsi, da inanardılar, ani açılacek. Elbetki, varangıları brakardı, gidärdi, başkalarını bulardım. Gidärdi, nicä sölener rusça, текучесть. Кадров olêrdı. Elbet. Siz aklınızda, nesoy aklınızda tutêrsınız Dionis Nikolaeviç Tanasogluyu? Sanêrım, ani sizdä vardı kolaylık çok kerä onunnan buluşmaa, çok kerä onunnan yalnız-yalnıza lafetmää, bişey, bekim, taa yakın temaları insana deyni konuşmaa. Nesoy aklınızda kaldı o? Dionis Nikolaeviç Tanasoglu üüretti bizi beş yıl. 89-uncu yıldan 1994-üncü yıladan. Bu beş yılın içindä bän bu adamı gördüm, ani o pek sever kendi halkını. Bütün kuvedini koyêr, ani gagauz dilimiz, gagauz kulturamız kaybelmesin, ama kabledilsin, ilerlensin, üüsek uura kalksın. Te bu taraftan bän gördüm bu adamı. Hem dä o çok kuvet koydu, ani kurulsun Gagauz milli teatrusu. Elbetki, açan kuruldu Gagauz milli teatrusu, o gücenik kaldı. Gücenik kaldı deyni diil olsun, diil ölä. O başka türlü kendisi dä görärdi onu. O başka türlü görärdi, ne türlü lääzım olsun Gagauz milli teatrusu. Hem neredä çalışsın o Gagauz milli teatrusu. Büün o uura, angı uura etişti Gagauz milli teatrusu, yaklaştı mı Dionis Nikolayçın ideal teatrusuna? Yaklaşmadı. Yaklaşmadı. Doorudan sölemää, yaklaşmadı. Yaklaşmadı, neçin zerä bizim yok kendi iş erimiz, yok kendi teatro evimiz, yok te bu bazamız, angısı lääzım olsun Gagauz milli teatrusu neredä çalışsın. Yok o tsehlar, angıları mutlaka lääzım olsun teatrumuzda. Her zaman yok kendi sţenamız, iş erimiz yok. Annêêrsınız mı? Biz her kerä lääzım olacek, lääzım olêr, te bu 25 yıl zeedesinnän nicä kuruldu Gagauz milli teatrusu, her kerä sıra geler diz çökmää kiminsä önündä, ani kolversinä işlemää sţenada, kolversinä repetiţiya yapmaa ya da göstermää siiredecää spektakli. Hep sırada kalêrsınız. Hep sırada kalêrız. Te bu üzerä Dionis Nikolayç Tanasoglu taa o zaman gördü, ani biraz yannış oldu. Maamilä surat açıldı Gagauz milli teatrusu. Bizdä maalesef çok işlär ölä açılêr. Kendiniz dä görersiniz, ama bu başka bir programanın konusu olacek. 97'yä kadar dediniz, ani bölä hep parasız çalıştınız. 97'dän sora ne oldu? Nesoy diişti yaşamak? Diişti dä mi? Elbetki, umutlan, umut, sevinmeklän halis bän pek sevindim, açan kuruldu Gagauz milli teatrusu. Deyni sayardım, ani benim neetim, ne istediim oldu. Ama ne adamaklar oldu o zamandakı öndercilerdän, o lafın, genä üzä çıkmadı. Lafında durmadılar da üzä çıkmadı. Da bu üzerä bän dä gücenik kaldım. Hep ölä nicä dä Dionis Nikolayçtan. Var nicä sölemää ölä. Ama hep o kadar. Çalışêrız, çalışêrız, neçinki te bu Dionis Nikolayç Tanasoglunun lafları, bän bu lafları her zaman söleerim, tekrarlêêrım, ani o sölärdi, teatrosuz halk, o ölü bir halk. Te bu laflar beni hep, var nicä sölemää, hep aklımızda döner dä kendi kendimä deerim, ne dä zor olmasa, lääzım işlemää, lääzım götürmää bu zanaatı, incä zanaatını, deyni biz bu işi brakarsak, o da ölecek. Kim eer biz diilseydik, diil mi? Var nicä sölemää ölä dä. Zor vakıtlar geçtiniz, ama artık geldi zamannar, açan biraz taa uygun oldu. İş gitti teatroda. Çeketti sizin artistleriniz geeri dönmää Rusiyadan, angıları lääzım oldu braksınnar vakıdında bu en sevdii işini. Şindi angı uurda bulunêr bizim milli teatro? Artık işlär var, eter mi artist bizdä? Nasıl uurda bulunêr? Şindi büünkü gündä sţenaya çıkêrız 14, bän kendimi dä sayêrım, 14 kişi, nicä aktör sţenaya çıkêrız. Toplu spektaklleri koyêrız. Te bitki spektaklleri, angılarını gösterdik, angılarını premyera yaptık. Nicä Körlerin dünnesi, nicä Mazgaroy, nicä Uzialet. Bitki spektaklimiz bizim Evlenmäk, Gogolun pyesasına görä koyduk. Te bu spektakllerini biz gösterdik teatro incä zanaatın üüsek uuruna. Neçinki bu spektakllerini biz katlêêrız halklararası teatro festivallerindä, bütün, nicä sölemää, türk teatro dünnesindä gösterdik, ani var Gagauz milli teatrosu, var biz, var gagauzlar, var gagauz halkı. Hem dä devlet teatro festivallerindä dä katlêêrız, nicä gala premiyalar te bu festivalinä, er yılın katlêêrız. Orada biz kazanêrız, bitki yıllar sıra vardır kazanêrız premiya, ödül. Nasıl sizi karşılêêr yabancı devletlerdä insannar, türk dünnäsindä ne söleerlär? Kritika mı var, olêr, olsaydı taa çok methederlär mi bizim Gagauz milli teatrosunu? Methederlär, methederlär te o taraftan, ani biz uslu insanız. Biz ne organizatorlar söleerlär, biz onu yapêrız, sesleeriz. Hem dä üüsek uurda kendi spektakllerimizi göstereriz. Onnar çok severlär bizim işimizi, nasıl biz göstereriz kendi, ne uurda göstereriz kendi spektakllerimizi. Te bu yıl biz katıldık Denizlidä, Denizli kasabasında, Türkiyedä festivalda, çoyu yaklaştı, methettilär. Biz er bir festivaldä, te şindi sıra 2009-cu yılından beeri her yılın katlêêrız bu halklararası teatro festivallerindä. Açan Ukraina vardı nicä gitmää, gidärdik Tataristana, Başkortostana. Şindi biraz bu uurda biraz zor. Şindi Türkiye tarafına gideriz. Sıra orada te bitki yıllar Türkiyeyä gideriz. Bilerim, ani siz bir iki gün geeri döndünüz, geeri Bakudan, neredä toplandı türk dünnäsinin teatrolarının öndercileri. Angı konuyu orada lafettiniz, hem angı çıkışlarlan geldiniz evä? Türksoy may er yılın toplêêr bölä teatro öndercilerini başka-başka devletlerdän, türk dünnäsinin teatro öndercilerini da beni dä teklif ederlär. Orada bu toplantıda ilk sefer ne fayda halis bana hem dä bizim teatromuza olêr, te o ani bizi tanıştırêrlar. Biri-birinizlän. Biri-birimizlän tanıştırêrlar. Biz var nasıl yardım edelim biri-birimize, biz yok nicä, halis bizim gagauz teatrosu yok nicä yardım olsun başka teatrolara. Neçinki onnarın teatroların tarihleri pek büük. Bücetleri dä var. Bücetleri dä var, kendi binaları da, teatro binaları da var. Ama onnar bizä yardım ederlär. Yardım ederlär rejissörluk tarafından. Te deyecez, Azerbaycandan bizä koydular spektakli, nicä Nicat Kazımov koydu bir spektakli. Sora Tural Mustafaev, genä genç bir, talantlı bir rejissör Azerbaycandan, genä koydu başka spektakli. Paalı Pamela, te bu spektakli. Te bu taraftan yardım olêr, hem dä biz te bu halklararası teatro festivallerindä neredä katılmaa. Türksoy genä organizaţion işini yapêr, da biz te bu festivallere teklif kablederiz. Ama festivallerdä biz kablederiz nicä bir master-klass. Обмен опытом, nicä sölener rusça. O bir biz göstereriz kendimizi hem siirederiz başka teatroları. Da çok örnek onnardan alêrız. Herbir taraftan, deyecez, horeografiya tarafından olsun, dekoraţiya tarafından, sţenografiya tarafından. Hem dä te bitki örnek ne aldık, videoproektornan biz çalışêrız. Bitki iki spektakli biz koyduk videoproektor, orada geerki tarafta gösterile. O nicä olêr yardımcı bizä, hem taa meraklı siirediciyä dä. Gagauz milli teatrosu bence demeelim büünkü gündä korêr hem ilerleder gagauz dilini dä, neçin ki, ani bu dildä siz gösterişleri yapêrsınız. Ne kadar büün meraklı bizim siiredicilerä gagauz dilindä gösterişlär? Elbetki, gagauz dili kaybelmesin deyni, siiredicilär gelip siiredip spektakllerimizi gagauz dilindä, onnar bir taraftan görerlär dil, teatro yaşamak, gösterer bir taraftan yaşamayı. Onnar görerlär bir taraftan te bu yaşamayı, te bu istoriyayı, ne orada olêr. Hem dä onnar işiderlär gagauz dilini, da te o gagauz lafları, angıları şansora geçmeer nicä insanın arasında lafetmektä. O lafları onnar işidip, onnar deerlär, te bu lafı, gerçek, bu lafı da biz kullanêrdık. Bu lafı kullanardık, ama şindi neçin kullanmêêrız. Da te bu fayda siiredicilerä. Te dün... Ama beenerlär gagauz dilindä bakmaa, diil mi? Elbet, elbet. Halis, bu en önemlisi bana kalsa. Halis te söleyecäm, dün biz gösterdik Üzelit spektaklisini Çadırda. Da teklif ettik başkanımıza da. Da başkanımız da söledi, Evgeniya Aleksandrovna da söledi, ani te bän siiredip spektakli, işittim te o lafları, angıları bizim küüdä kullanarlar. Kullanarlar Etülü küüyündä, ama biz unudêrız o lafları. Te o üzerä teatro yardımcı olêr, ani aklımıza getirtmää o lafları. Bu gözäl bir iş, teatro ailesindän dä büük kuvet götürer ileri dooru. O teatroylan, kulturaylan barabar var şans gagauz dilin gelecää olsun. Sanêrım, ani biz etişmeyecez ora, açan kimsey annamayacek, ne siz gösterersiniz, ne siz annadêrsınız. Elbetki, bu pek önemli. Aileniz ne türlü bakêr sizin işinizä? Çok zor etaplardan, uurlardan geçmişiniz, parasızlıkta, zor vakıtlarda, artistlär dä yoktu, savaşêrdınız rolleri çıkarmaa üzä. Çok, çok zorluklardan geçti teatr, bilerim, ani çoyu da bunu biler. Aileniz nasıl kabletti? Ailemiz mi? Benim uşaklarım, şansora üç uşaam var. Üçü dä büüdü, ona erleştilär. Hepsi kendi aileleri var. Biz şindi eşimnän kaldık ikimiz. Da vardı ölä zor zamannarda. Açan halizdän para da etmärdi, açan uşaklar taa küçüktülär, açan lääzımdı onnarı üüretmää. O zaman karım var sölediydi te bu lafları: ayır, ya bän, ya da teatro. O zaman ne yaptınız? Seçim nasıl yaptınız? Bän yaptım ölä. Bän yaptım hem teatro, hem sän. Da aldım onu teatroya işlemää. Taman vakant er vardı kostümer, nicä kostümcu. Da aldım işä da şindi barabar işleeriz da şindi... Ne gözäl, helal sizä. Şindi yok bölä laflar. Kurtarmışsınız hem ailenizi, hem dä teatroyu da ilerlettiniz. Bu ailesindän pek önemli. Bölä bir aksakal olarak bölä bir ii fikirä gelmişsiniz. Sanêrım, ani karınız da sizin seçiminizi pek beendi. Dedi ki, ani iş tä lääzım olsun, aile dä pek önemli bu yaşamakta. En paalı o aile. Uşaklarınız kimsey dä ilerleder mi sizin zanaatınızı? Kimsey gider mi sizin yolunuzdan? Osa da seçtilär başka yolu kendilerinä? Söleyecäm ölä. İlk kızım açan bitirdi liţeyi, o zaman bän ona deerdim, ilk kızım benim oynadı spektakldä, Kırmızı takicik spektaklisttä, kızım Kırmızı takiciktı, bän dä yabanıydım. Açan kızım 12-nci klasta üürenärdi liţeydä, biraz bän onu aldıydım teatroda, o biraz te bu rolü gagauz dilindä, diil plusovka fonogramaylan, ama halis diri seslän türkü dä çalardı, sözü dä götürärdi, hem dä aktör sınışlıına götürärdi. Da bän gördüm, ani benim kızımda var bu taraftan talant. Teklif ettim ona, ani gitsin üürenmää İnce Zanaat İnstitutuna, ama kızım dedi: "Papa, bän istämeerim zeetlenmää, nicä sän zeetlenersin." Bän ozaman dedim: "Git üüren, neredä senin canın isteer." Da gitti psihologiya, Ulimda başarladı. Şindi Moskvada yaşêêr. Moskvada taa iki bir universitet bitirdi. Te bu autizma uşakları ilaçlamaa. Hem dä magistratura bitirdi orada genä psihologiya. Şindi çalışêr медицинский центр, te aklımda tutmêêrım o, te bu psihologiya tarafından медицинский центрda çalışêr. Angı zanaatı seçtilär? İkinci kızım, ikinci kızım benim bitirdi resim okulunu. Ama genä ince zanaatlan baalı. İnce zanaatlan baalı. Pek talantlı resimci. Deyni o üüsek nota bitirdi resim okulunu. Sora akademiya, İnce Zanaat Akademiyasını, ileri İnce Zanaat İnstitutu, şindi akademiya. Oraya barabar gittik. Sţenografiya fakultetinä, teatro fakultetinä, ama sţenografiya zanaatında üürendi. Da oldu sţenograf, resimci, sţenograf. Onu teklif ettilär teatr opera baleta Kişinövda resimci çalışmaa. Üç yıl orada çalıştı. Kişinövda buluştu, yavklusu vardı, evlendilär. Da sora onnar da gittilär Moskvaya. Şindi onnar da Moskvada yaşêêrlar. Annadım. Üçüncü uşaanız? Üçüncü uşaam oolum. Oolum o liţeydän sora gitti Nijegorodskiy, orada universitet bitirdi. Biraz çalıştı Moskvada o da. Administrator bir büük nesoy restoran mı ne, tölä. Ama diil halis ince restoran, ama nesoy başka türlü. Orada çalıştı biraz administrator, sora evlendi. Da şindi Çadırda yaşêêr. Çadırda, ama sizin zanaatınızda başka zanaatta çalışêr, karısınnan barabar. Gözäl, üç gözäl uşak büütmüşsünüz, kaldırmışsınız ölä zor vakıtlarda, 90-cı yıllardan beeri. Sanêrım, ani bu büük bir, sizä deyni büük bir iş. Allah versin, bekim şansınıza görä, bekim kimsey dä taa uzun ömürdä döneceklär geeri dä bu sizin işinizi ilerledeceklär. Çünkü bizä baalı, bizä kendimizä baalı, diil mi? Biz nasıl götürecez, ölä dä ileri gidecek. Bizim programamız sonuna geler, ama bizdä adet var. Herbir programanın sonunda biz sorêrız beş soruş fransız yazıcı Marsel Prustun soruş listesindän. Onuştan sizi dä teklif ederim bu soruşlara cuvap veräsiniz. Mihail Dmitriç, siz insanda ne hepsindän çok siz seversiniz? İnsandan mı? Dooruluk. Eer dooruluk, ne sölemää sizä? Ani ne te Bibliyada yazılı, te bu 10 zavet. Te o 10 zaveti götürän kişilär, te o en paalı. Ne hiçbir zaman prost etmeyeceniz? Yalancılık. İmäk hem içmäk, en sevdii iimekleriniz sizin angısı? İmäk hem içmäk mi? İçmäk, söleyecäm, şarap severim. Ama açan oturêrım üülen ekmeenä, bir-iki filcancık içerim. Ev şarabı. Saalık için. Saalık için. Ve herkerä deerim, şarabı lääzım içmää saalık için. Dooru. Hem dä kudlanêrım te onu, ani beni hiçbir kerä benim uşaklarım, benim eşim görmedilär kefli. O pek gözäl, o zaman dooru içersiniz şarabı. İçmäk tarafından. İmäk tarafından, ne eşim koyêr sofraya, onu iyerim. Ayırmayım hiç. Ama var mı bölä imäk, angısını mutlaka ilkin ona uzanacenız bir sırada? Sırada mı? Sarma beenerim. Sarma, bän dä beenerim sarma. Kavurma, koyun kavurması. Bizim imäklär, gagauz imäklär. Bizim imäklär, elbet. Sizä deyni kısmet ne o? Kısmet, açan ayledä hepsi islää, açan uşakların, te benim unukalarım var, dört unukam var, saalıkta bulunêrlar. Allah saalık versin. Te o kısmet. Bän sayêrım, bu en büük kısmet. Sizin için Allah nedir ya da kimdir? Allah, te bän, var nicä sölemää, kilisäyä çok gezmeerim, ama her kerä inanêrım Allahı, inanêrım te o göktä Bobayı, her kerä şükür ederim, her gün şükür ederim, ani benim var aylem, ani benim var uşaklarım, benim te şansora var unukalarım, benim var sevän zanaatım, angısını bän severim. Da büük havezlän giderim işä da çalışêrım bu zanaatta. Bu yaşa etişincä kendinizi şanslı sayêrsınız mı? O yaşamı ne yaşadınız? Şanslı mı? Şans, kısmetli mi yaşamanız geçti? Hepsini ne sizin vardı niyetinizdä, yapabildiniz mi bu yaşamakta? Hepsini yapamadım, ama var nicä sölemää, kısmetli yaşamam benim geçti. Artık açan zor zamannar, 90-cı, 2000-ci, çekidän 2000-ci yıllarda çok zordu zamannar, ama hep o kadar bän sayêrım kendimi kısmetli. Deyni beni herkerä çekärdi evä. Beni herkerä beklärdilär evdä. Hem dä işä dä giderim, iştä dä beni bekleerlär. Deyni bän lääzımım taa iştä. Bilmeerim, pensiya çıktıynan lääzım olacam mı, lääzım olacam mı iştä. Ama bölä sizin uurunuzda usta herzaman lääzım. Pensiya da diil, pensiya da herzaman lääzım. Çünkü siz kendi işinizi diil sade bilersiniz, ama becerersiniz onu götürmää dä. Bu da pek önemli. Öncä dä üüredicilär kendi işini biler, ama uşaklara annatmaa dooru, ani ona da annasın, bu da pek önemli. Siz dä ölä. Saa olunuz, Mihail Dmitriç, ani büün geldiniz, büün pay aldınız bizim programamızda, biz sizi taa yakından tanıdık. Sanêrım, ani siiredicilär çok eni işleri sizdän üürendilär, sizi taa yakından bildilär büün. Sanêrım, biz taa bu programamızda karşı gelecez sizinnän, yapacez taa ileri dooru ne plannarınız varsa, onnarı da mutlaka lafedecez. Saa olunuz. Saa olun sizä dä. Saygılı siiredicilär, efirdä programmadı "Lafedelim büük alana", hem bizim büün musaafirlikteydi Gagauz Milli Teatrosunun Dionis Tanasoglu adına öndercisi Mihail Dmitriy Konstantinov. Saa olunuz, kalın saalıcaklan.